فرزانہ احمدزئی صاحب، پروفیسر صدیق نیچاری صاحب، کنا ننا سنگت یوسف عجب، شاکر نصیر، سکندر جان، یار محمد فہیم، ایلو کنا ایڑک، پھلنگا چناک، السلام علیکم۔ دنکہ اینو بھاز خوشی نا ہیت اسے کہ ننا ہرا کہ براہوئی اکیڈمی ءِ، ہرانا کہ کاریم کتاب چھاپ کننگ یا دا زبان نا رکھ و پال ءِ کننگ آن بیدس کہ پین خیال اس قلات نا سنگت آک ایسر، نبی بخش، ظہور جان اس کہ چناک تینا لمئی آ بولی تیٹی تقریر کیر، اور خاص کر نن دا اوفتا دا سوچ ءِ بھاز نن صفت کینہ۔ ایلو الحمدللہ دنکہ چناک جوانو تقریر کریر، کنا ایڑک۔ ہندا گرلز اسکول آتا یا ننا ماتا اسکول آتا، ہندا لگا کہ اکثر اوفتا ہرا تقریر آتے نوشتہ کریسو، او ننا شاعر ادیب آک کریسو۔ انتئے براہوئی ٹی پارہ، سور مرغا پاش ءِ۔ ہرا کہ لوز آتا چناؤ اسکہ، او ننا شاعر ادیب آتا اسر۔ ٹھیک ءِ، ہر کس چاہے کاریم تے چاہے۔ ایلو ای نمے دا پاننگ خواہوہ کہ دا وختا دنیا نا تہٹی 5000 آن زیات زبان پاننگک، اور ننا ملک ئنا تہٹی 18 بھلو زبان ءِ۔ اوفتیٹی کہ کے پی کے ٹی کہ پشتو ءِ، گوجری ءِ، گلگت بلتستان ٹی شنہ ءِ، بلتی ءِ، کھوار ءِ، کے پی کے آن بیدس پنجاب نا تہٹی پنجابی آن بیدس گوجری ءِ، کشمیری ءِ۔ اور سندھ ٹی سندھی، اور ننا بلوچستان ٹی مسہ بھلو زبان ءِ، براہوئی، بلوچی، پشتو۔ ہیت آک دا مریرہ کہ انتئے مادری زبان آک رائج مفسہ؟ نن چین ئنا مثال ءِ تسن یا جاپان نا، ایلو انڈونیشیا، او اسہ قوم اسے، اوفتا اسہ بولی اسے یا اسہ چنکو چنکو بولی ارے۔ ننا ملک ئنا تہٹی اسٹ تو اردو داسکان رائج متنے۔ المیہ دادے منہ دے مست اخبار نا اسہ اداری اس اس جنگ ئنا کہ ہائی کورٹ ہرا فیصلہ اردو نا رائج مننگ کہ جاری کرینے، اودے ہم انگریزی اٹ جاری مریک، انگریزی اٹ جاری مریک۔ ہاں، مقتدرہ قومی زبان جوڑے اردو نا ترویج کے، اونا کاریم، اردو سائنس بورڈ جوڑے ہرا کہ سائنس ءِ رائج کننگ کہ اردو ٹی، او ہم بھلو کاریم کرینے، ہرا مقتدرہ قومی زبان ءِ او ہم بھلو کاریم کرینے، لیکن اینو اسکان نئے اردو صحیح معنی تے رائج مس۔ دا لمئی آ زبان تو بھاز ٹھیک ءِ، بھاز مرو گڑا ءُ، باید رائج مرے۔ نن سندھ افن، سندھی اسہ قوم اسے، رائج کیک تے۔ اوڑے ہرا کہ ننا جند ئنا براہوئی ءِ، بلوچ ءِ، ہموڑے او مجبوراً سندھی خوانک۔ مہاجر کہ جتا ءُ کتاب اوڑے اردو اٹ۔ ننا ہرا کہ بلوچستان ٹی المیہ آک اریر، نواب اکبر خان بگٹی صاحب تینا گیری ٹی براہوئی، بلوچی، پشتو ءِ رائج کرے۔ منہ سال چلینگا، پد انا وزیر اعلیٰ بس۔ غالباً مگسی صاحب اسکہ یا جمالی صاحب اس، او دا سوچا کہ سندھی زبان اٹ یا جٹکی زبان اٹ تعلیم اف، دادے پدی بٹیر۔ اسہ وار اس پدا ڈاکٹر مالک صاحب، اللہ جزا سے تے، خیر اس خنے، دانشور ءُ بندغ اسے۔ او پدا تینا وزیر اعلیٰ نا گیری ٹی براہوئی، بلوچی اور انتے پشتو ایسک، سال اسے گٹ چلینگا، پدا جام صاحب بسک۔ بھئی سندھی اف، چلو سندھی ہم ننا جند ئنا زبان ءِ۔ ہرا کہ نصیر آباد بیلٹ ءِ، کچھی ءِ، انتے لسبیلہ، اوڑے بالکل سندھی زبان پاننگ ءِ، اوفتا ہم حق اسے۔ مسئلہ آک دا مریرہ، حتیٰ کہ ننا دا ضلع قلات نا تہٹی ہرا ننا منگچر نا علاقہ ءِ، اوڑے ہم ارا ارا کتاب خواننگار، ہرا ٹی کتاب براہوئی نا کتاب آک اسر۔ پہلی آن پنچ اسکان نواب صاحب نا وخت ٹی مسر، اور دوسری اسکان دافتا کورس پہلی آن دوسری اسکان بسر۔ اسہ کلاس ٹی استاد بلوچی ہم خوانفیکہ، براہوئی ہم خوانفیکہ۔ اوڑان بیدس ننا کوئٹہ نا تہٹی اسہ اسکول ٹی ہزارہ نا ہم چنا خوانک، ننا براہوئی نا ہم چنا خوانک، بلوچی چنا ہم خوانک، پشتو ہم خوانک، اور ہرا ننا آبادکار آک او ہم خوانر۔ داسہ استاد ہرادے خوانفے؟ ٹھیک؟ ای تعلیمی انت ئنا انکار افٹ، لیکن ہرا المیہ آک ای پاننگ اٹی اٹ، ہرا دا سیاسی چک تاڑیکو، ای دافتا پاننگ اٹی اٹ۔ باید ننا حق ءِ۔ نن تو چپی انت تینا تعلیم ءِ حاصل کننگ اٹی اٹ۔ بنائی تعلیم نن کپنہ۔ ہرا ٹائم نن برینہ، انت، کالج آ، گڑا ایف اے ٹی تینا زبان ءِ ہرفینہ، بلوچی، براہوئی، پشتو۔ یونیورسٹی آ سر مرینہ، پدا ہمو ڈیپارٹمنٹ آکو، دنکہ ننا براہوئی ڈیپارٹمنٹ ءِ۔ پدا ہموڑے نن ایم فل کینہ، پی ایچ ڈی کینہ۔ الحمدللہ داسہ ایم فل، پی ایچ ڈیک مننگ اٹی ءُ۔ ننا پد تموکو زبان اس اف، الحمدللہ۔ ہمے وخت آن مکتبہ درخانی آن ہرا کاریم مسنے، اینو اسکان ہرا کاریم مننگ اٹی ءِ، ننا قلات نا ڈیہہ آن ملک داد قلاتی آن ہر دا ٹائم اسکان نوری نصیر خان نا وخت آن، ہرا ریاست قلات نا وخت آن کہ چونکہ او ٹائما دفتری زبان فارسی ئسکہ، فارسی اٹ ہرا خط و کتابت آک مسرہ۔ الحمدللہ اینو براہوئی اکیڈمی، براہوئی ادبی سوسائٹی یا ننا چنکو چنکو علاقائی تنظیم آک اریر، او دا زبان کہ بھاز کاریم کرینو اور کننگ اٹی ءُ۔ اینو نا دا پروگرام ہمو سلسلہ نا اسہ انت اسے، چین اسے۔ ای دا پاننگ خواہوہ کہ ننا زبان اٹ دا وخت آ کہ ہرا کہ بھلا ادارہ ءِ، ہرا کہ گورنمنٹ آن فنڈ رسینگک تے، کروڑ آتا حساب اٹ، براہوئی اکیڈمی ءِ، بھاز کاریم کرینے، 1000 آن بڑزا کتاب ایسنے، شاخ آک تے اریر، براہوئی ادبی سوسائٹی اودے کمک ملک، اخبار رسالہ آکو مختلف۔ ہندن بلوچستان یونیورسٹی ٹی شاخ، انت، براہوئی ڈیپارٹمنٹ ارے، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ٹی برانچ ارے، براہوئی بلوچی نا اوارو اسہ انت اسے، لیکچرار اسے۔ ہندن ننا زبان اٹ ٹی وی، ریڈیو آن خبر آک ہم پاننگرہ، پروگرام آک ہم مریرہ۔ تو ہیت اینو مادری زبان آتا مننگ اٹی، لمئی زبان آتا۔ باید نن تو اینو تقریر کرین کانہ۔ ہرا کہ ننا علاقائی نمائندہ آکو اسمبلی تے ٹی بریرہ، ننا علاقہ تیان انت مریرہ، ننا ہرا کہ سراوان جہلاوان ءِ بایدے دا، یا ننا ہرا مکران ءِ یا پشتون بیلٹ ءِ، بایدے دا، بالخصوص بی این پی اور پشتونخوا یا نیشنل پارٹی، دافتا زیادہ ذمہ داریک مریک۔ انتئے زبان آتے رائج کیر؟ انتئے داسہ ختم مس؟ داسہ ہم اسمبلی ٹی ساڑی ءُ۔ ای اینو نا دا پروگرام نا توسط اٹ ہندا خواست کیوہ، بالخصوص سراوان جہلاوان آن یا پشتون بیلٹ آن منتخب ممبر آتیان، دا ہرا کہ پروگرام پد تمانے لمئی زبان آتا، کتاب آک ہم جوڑ ءُ، تیار ءُ، گڑاس مسنو، ہمو بلوچستان ٹیکسٹ بک بورڈ ءِ سما ءِ کہ دا انتئے کہ پد تما، یا دافتے کہ بجٹ اف یا دلچسپی اف۔ خدارا تینا زبان تیا رحم کبو۔ تنیا نہ براہوئی نہ بلوچی، پشتو، دا کل ننا صوبہ نا زبان تے، دافتا غم ءِ کنبو۔ انتئے نن مستی ہننگ اٹی ان؟ تینا ہر ثقافت ءِ، تینا ہمو کننگ بیننگ نا، تینا کشت کشار نا کل گڑاتے نن گیرام دننگ اٹی ان۔ ہمو وخت آ سوگو تخنہ تا، ہرا ٹائم نن تینا نصاب اٹی تعلیم کینہ۔ بھاز ٹائم ہلپرہ، منت وار۔